A big round of applause for our next performer, MT Group. Let's go! Manarung po rupa api arapip sa MT Group pa.